बस देखा, फोन करी थी। अरे, सवेरे 4 बजे आए, गन्ना काटे में मजा है। एनहन तो बहुत गलत काम। चल थई झगरू दादा से बताए दी कि गन्ना उनके काट डराइन। अरे झगरू दादा तो यहीं हैं। झगरू दादा। हाँ भैया। अरे तोहार गन्नवा तो काट डरा। अरे राम हो, गन्ना हमार काट डार थे? हाँ। वही के आवत है का भाई? हाँ, वही के आवत है, हम देखे नहीं भाई। अरे राम रे राम, हमार गन्नवा अबहीं कटाई लायक ना रहा, हमार गन्नवा कब काट डारते? अरे भैया, जाई देखी हो। हाँ, ये जाई या देखा। काट डारत बा। अब मजा आए, जौन भिनौखे गन्ना काट डरावत है। बतावा, अबहीं हमार गन्ना काटे लायक ना भरा, और सब गन्ना हमार काट डारिन। अकेक जने के बिना गाड़ी में बांस डराए दे, हम छोड़ब ना। बतावा, भिनौके जाए के चाहे जेके गन्ना काट डरावे हो, ये कौनो भलमंसी हुए? मिल गए आप तो हम सबका सही कइ दियो। ए देवर जी। हाँ भौजी। वहरी जा ना, तोहर काट ली। हाँ? अरे, अरे, यहाँ न काटा, जा बाहर काटा, ना बे तोहर काट ले। अरे बजरंगी, तब कहाँ काटी हम? हे भौजी, पोई पोई। हाँ भौजी। ये का बात? अरे मोटका गन्ना। ये नहीं, बाहर काटो, हमारे अगवा कहाँ आवत है? तब कहाँ जाए भौजी? जा बाहर काटा जा। अरे माहुर गाड़ू, एतना बड़ा खेत बा, तू का हमरे अगवा मिलत बा काटे का? जा आउर कहूँ काटा। अरे गन्नवा देखे के बाद पोई पोई होवत ह। अरे तू का कहत है? अरे मोटका गन्नवा। हमरे सामने ना काटे, ना हम तार कुल काट डारब, जान लिया। भौजी, तोहरी वार ना जाई, इनकी वार ना, केकरी वार जाई हम? लहरी ना आया भाई। चाहे जौनी ओर जा, लेकिन हमरे ओर ना काट्या। हमार मेहरवा कह रही, "पोइन पोई काट्या।" आवाज जौन बा हम चाँप के काटब, पोई पोई होइ जाए। हटा, तू ना काट पाओ तू। फिर ई माहुर गाड़ा हमरेन अगवा आवत बा। अरे कहा थे, हमरे अगवा ना काटा। हाँ? हमरे आगे ना काटा। तब फिर केकरे आगे काटी हम? चाहे जौनी ओर काटा, जहाँ काटत है वहीं आवत है नहीं है। हम बिचवा मार के काटब। ये कहाँ तू आवत है? कहाँ आवत है? अरे जा, ओहरी काटा। अरे भौजी, हमार मेहरवा कहे बा, पोई पोई काटे, अब पोई पोई काटत हई हम। अरे पोई पोई तोहर मेहरवा कहे बा, तो का हमरे अगवा काटत है? पोई पोई करत है। ए भौजी, हमार होई गए चार पूरी, हम तो लइके जात हई। और का? ये देखा। चलो, हमरे आगे काट के तो लेके जात है। हाँ भौजी। हमार ना ले जाया। बाहर ना ले जाती। उनका मेहररुआ कहे बा, तो हमरे सबसे आगे काट है। बड़ा मेहररुआ वाला भाई। अब इतना गन्ना होई गए, अब चल थई पहले छीलब। हाँ। सवेरे छिलते हे। हे नेहा, बहुत मजा आए काटे में ना? हाँ, मजा तो आइन बाटे। यही के मारा तुमसे कहेन कि 4 बजे चला जाए, ताकि बढ़िया बढ़िया काटा जाए। हाँ भौजी, बहुत बढ़िया बताओ ना, मिलबे न करत। नाहीं मिलत ना। बढ़िया बढ़िया तो मिले बाटे। अरे, सवेरे 4 बजे आए, गन्ना काटे में मजा ही कुछ अलग बाटे। का? अब बस, चल थई भैया एक मंजनो करब। हाँ। हाँ। 4 बजे आई गेन, सब हाँ, तो गन्ना चार पाँच पूरी होई गए। बहुत गन्ना काटेन आज। अबे जितने लेट आ होई, तबो गन्ना पाइत ना। हाँ, धर, धरा ई वरिया, हमरे अपना धरा। तोहरे ना धरत है, यही छीला कोल। ये हमारे खोल लिया भैया। पाँच छह पूरी छिलवाए दिहन, भेजाए दिहन घरे। अबही और छीलब। हमहू अबही आज का पूरा खत्म करे, छील बा। लक्कड़ ना मिलाया ना, तोहर कोनो भरोसा ना है ना भैया। अरे भौजी, घाम लागत बा हुआँ। जी, तोहर उठाई पहिले। हाँ, उठा भौजी तो। हाँ। भौजी, तो लटका बा एक वरिया। ई का कहत है देवर जी? जा ले भौजी, हाँ। उठा जा। एतना बड़ा बोझ बांध लिए है, उठत ना बा हमसे। ए भौजी, आओ तो उठवाओ तो। अरे मर्द पाई जाबू ना, वैसे वजन उठाई लेबू। अरे भौजी, तू का कहत हौ? का कहत है? जौन सुनत ही आवा, कहत है। अरे तो का तू ना उठाए पाऊ तू? तुहूँ मर्द पाई जाबू, अपने से चार गुना सह लेबू। तुमसे बोलबे बेकार बाय। तोहरे मुँहे लागब बेकार बा। ले उठावा। चली लइके जाई। हाँ, लइके जा। आहा करथी। अरे दादा, ई हम कैसे उठाई? ए भौजी। का? हमरे होत बाटे। ई का बा देवर जी? अरे भौजी, बहुत पसीना होत बा। हाँ, तो यस कहा ना। अरे दादा, दादा, हम तो कही का होए लाग इनके ही खेते में। अरे उठाओ नेहा, उठाओ। उठवाओ, हम अपन बच्चा संभारी कि तोहार संभारी? दादा, बच्चा नहीं मारा बा। लेके जा। अरे भौजी, जवान यार, भाई दियो। लइके जाई कुल जल्दी जल्दी। लावा, हमहू लइके जाई। कुल बोझ धयन, बस इहे एक बोझ और बचा बा, इहे जल्दी से और धय आई। ए नेहा, हमार ना धरबू? अरे हम काहे का धरी? अरे राजू, धरा ले ना। हम ना धराए पाइब, जा अपन धरा। सब मारे कुल हलुवा डारे, केतना छील ली, केतना छील ली। अब ढोवे परत बा तो फाटत बा। ए, चल सही भौजी धराई। हाँ, हाँ, जा रे भौजी धरा। अरे राम रे राम, लागत बा पूरा खेतवा काट डराइन का, कोनो देखातो ना है। अरे यार, ये तीन जने है। हे, खबरदार, ये तो गन्ना काहे काट डारे? अरे गन्नवा हमार, वो हमार, अब काटे के रहा, उनके हमार काहे काट डारे? अरे बुढ़ऊ, तुहे जौन बाटे गवा रहा जनावे। चुप मत तू, हम कहाँ गए रहन जनावे? अरे सुबेरवा गए ना रहा है। हम ना गए रहन यार। अब कहा, "हे गन्ना कटत बा हो, हे गन्ना कटत बा हो," तो हमें सब आन ना। अरे वो बजरंगी वाला कटे क रहा, वो एक घर है बुलावे, हम ना गए रहन है। हमार गन्ना काट दिया, बहुत गलत काम किया। अब तू, ए छटंकिया। हाँ, दादा। तू सारे दुटी में घर ले ले बा, भैया कोई 4 बजे लेके चल दिया क्या? का भाई दादा, सबरो मिल जाते पोई पोई। अरे सबरो मिल जाता, हमार गन्ना जौन से अबहीं बोआरी लायक, काटे लायक है ही ना बा, इतना बड़ा नुकसान कइ दिया हमार। और जौन बा हमार लायक कम से कम कितना गन्ना होई? 30,000 रुपया गन्ना बा हमार। हमार पैसा दे दिया, तब हमार खेते मा से जा, ना करे ना जाना है। तू बताए ना, उन्हीं जाके हम कटे। अरे हम्मे का, हम अनिहारे चली आयन, हम जानी ना पायन। तो तू ही सारे लेके आया है, तू ही है कुल के कुदारी गोलना। तो हम दादा, हम जाते हैं। चल, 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 चल। अइसे जाए दियब तुमका? बिना हम कुछ लिहे जाए दियब? गन्ना नुकसान किया, गन्ना हमें ना चाहिए। अरे दादा, गन्ना ना लियब, कतई ना लियब गन्ना। अरे वो दादा, गन्ना हम गलती ले होई है हमरे सबसे। हमें 30,000 रुपया चाहिए। अरे एनके देखा, बतावा, लाली लगाइ लगाइ आइ 4 बजे रात से हमार कुल गन्ना काट गए हैं। अरे दादा, गलती होइ गै का हो, अब जौन बाटे गलती माफ करा। वलती ना चले, गलती ना होए। बतावा, इतना बड़ा खेत मारे कुल ओलार दिया है, खेत का कुल छोल डराइन ही, छोल छाल के कुल गाँज देहे हीं। अब बतावा। अरे दादा, गलती हो गया, अब यस गलती गलती वलती हम ना जाने। अब पैसा हम सबसे लियब, बिना पैसा ले अइसे तो सबका जाए ना दियब। अब हम सबसे लियब, अब बिना लेहे जाए न दियब। ए मटका, अब तोहूँ से लियब, अब पतरका, तोहूँ से लियब। अरे दादा, ई काउ कहत है? अब बिना लेहे थोड़े जाइ दियब, ए छटंकिया रे। अब तोहूँ से लियब, अब अइसे ना सोचा जाइ दियब, बिना लेहे जाइ न दियब। अब चल थे तुरंत, हम पुलिस के फोन करब। ए, चल दे। अब देखा, फोन करी थी, अब पुलिस बोलाई थी तुरंत। हाँ, हेलो। ए, झगरू दा। दादा, दादा, सुना करा। साहब। हाँ, कौन? अरे साहब, हम न्यू कबीरपुर से बोलत हई। क्या नाम है? झगरू दादा हमका कहा थे साहब। झगरू दादा, अच्छा तो बताओ क्या काम है हमसे? अरे काम बा सर, हमार जौन बा 4 बजे रतिये से आइके सब हमार गन्ना पूरा काट डराइन, हमार गन्ना अबहीं काटे लायक ना रहा। तो अरे यार, वो तो चलता है 10 दिन पहले, 10 दिन बाद में, इससे क्या बुराई हो गई? नाहीं साहब, हम्मे ई कुल ना चाही, हम्मे एकर पैसा चाही, हम गन्ना लियब न कत्तई साहब, आइ के हमार फैसला कइ दा। अच्छा, ठीक है, कहाँ पे हो? अरे साहब, यही नलवा किनरवा हई, पुलिया के लगा। ठीक, ठीक, पहुँच रहे हैं हम। हाँ साहब, जल्दी आवा जाए। लेकिन एक काम करना, उन लोगों को जाने मत देना तब तक। नाहीं साहब, जाए न दियब, हम गोड़ तूड़ दियब, बक्का जने ऐसे अगर पैर घुमासिन तो। ठीक, ठीक, मैं पहुँच रहा हूँ। ठीक है साहब, आवा जाए। ए लखा, कहाँ जाती है? कहाँ जात है? खेते मा से जाए ना एक जनी। अगर चला गया, तो ठीक ना है बात, तूड़ दियब गोड़ हाथ, तो कर रहा बचाई। ये साले लोग गन्ने के लिए भी दौड़ा देते हैं हमको। पता नहीं कहाँ पे है। बोले थे इसी पुलिया के पास है। देखूँ जरा फोन लगा के किधर है वो। हेलो। हाँ साहब। हाँ, झगरू दादा बोल रहे हो ना? जी, जी। तो कहाँ पे आना? हम तो पुलिया पे पहुँच गए, जहाँ बताए थे नाले के पास। बस सर, थोड़ा सा आगे आवा, बस बगलिए गन्नवा हइये बा हमार। अच्छा, ठीक, ठीक। हाँ। अरे, वो लोग हैं वहाँ पे, चले गए? हाँ साहब, सबका ही बैठाए हई, आवा, जल्दी आवा। अच्छा, ठीक, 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 पहुँच रहे हैं। ओह, अच्छा, ये देखो, वहाँ पे बैठा है। ठीक है, पहुँच रहे हैं, देखते हैं क्या मामला है। हाँ, तोहरे सबके चरबी निकरवाइ ली अब, जौन भिनौखै गन्ना काटा थ्या। हाँ, क्या बात है? नमस्कार साहब। हाँ, नमस्कार, नमस्कार। तुम्हारा गन्ना है ये? हाँ साहब, हमरे गन्ना होए साहब, देखत है ये सब भिनौखै आय, काट डारिन, काटे के रहा ओनके गन्ना और काट डारिन हमार गन्ना। तो तुमने बताया नहीं था गन्ना कटेगा नहीं? अरे साहब, अबहीं हमार कटही लायक ना रहा साहब, बहुत बड़ा नुकसान हमार कइ दीन। अच्छा। हाँ। तो तुम बुलाए नहीं थे गन्ना काटे? ना साहब, हम ना बुलाए रहेन। अच्छा, ठीक है, पूछते हैं हम उन लोगों से। साहब। हाँ, हाँ। क्या ये है सब? अरे, ये सब गन्ना काटे वाला लागत है यार? लागत तो बा साहब। ऐसे ऐसे लाली लगा के आई है, लगता है कहीं मेले में जा रही हो। अरे साहब, अब का बताई, देखा हमार कितना नुकसान। क्या नाम है बे तेरा? खड़ा हो। अरे साहब, छटंकी नाव है। अरे, वो छटंकी नाव है, छटंकी नाव है। यहाँ दुइ-दुइ मेहरारू लेकर जो है, रात को 4 बजे से गन्ना काट रहे हो, छटंकी नाम है, चल। अरे साहब, इन्हें झगरू दादा गोहराइन सबेरवा। नाहीं साहब, हम ना गोहराएन है, हम क्यों गोहराए, रहे ना रहेन, ना तो हम का करे बोलित भाई। नाहीं, नाहीं साहेब, ये रात के गोहरावे गए हैं दादा, हमें सुन तो 4 बजे आए काट दिहेन। देखो, तू जानी है कि सब रही है नहीं कि आवाज आई थी? हाँ साहेब, हमरे सुन, हम तो भाई खाना बना रहे हैं। आवाज पहचानी थी? अब दादे का आवाज हम्मे लाग है, तब हम कहें दादा अरे दादे क आवाज लाग, दादे क आवाज लागे तो दूसरे गन्ना काट दे। अरे साहेब, का बताई, अनिहारे रहा, हमरे सब जान ना पाएन, आइ के हम काट दियन। अच्छा, एक काम है। साहब, साहब। हाँ। का अनिहारे में ये ऊपर चढ़ गई है? हाँ, बोलो। अनिहारे में दूसरे के ऊपर चढ़ोगी? साहब बतावा, देखा दादा कैसे बोलत हैं। अरे कैसे बोल रहे हैं? उनका नुकसान हुआ। अच्छा एक काम करो, तुमको तो देना पड़ेगा इन्हें। ई काउ कहा थे साहब? अरे जो कह रहा हूँ वही सच्चाई है, और पतरका हो, तुमको भी देना पड़ेगा। अरे साहब, हम न दे पाइब, हमार तो क्यों देना है? हैं? साहब सही फैसला कर थ्या। दिए तो पड़े। दिए पड़े ना? हाँ, हाँ, दिए पड़े। अबे सुन, इधर आ। हे साहब। कहाँ भाग रहा है? हे साहब। तुमको भी देना पड़ेगा, बेवकूफ। अरे साहब, इनके सबके तो दिए वाला बा, हमरे तो कुछ ना है ना साहब। ए साले, क्या बात कर रहा है तू? क्या देने की बात कर रहा है? मैं पैसा जुर्माना की बात कर रहा हूँ। साहब, सही कहा था, सही कहा था। अच्छा साहब। जुर्माना, जुर्माना। अच्छा साहब। समझी? तुम लोगों को देना तो पड़ेगा। साहब, हम परेशान, बहुत गरीब मनई, हम तो ना दे पाउब। गरीब मनई है साहब, कुछ बाय नाहीं। अरे, तो जो देना होगा, वही दे देना। नाहीं साहब, हमार 30,000 गन्ना बा, 30,000 गन्ना बा, हम 30,000 लेब, और हम गन्ना ना लेब, सब चाहे बेचें, चाहे गुड़ बनवाएं, चाहे जौन करें। अच्छा, सुनो, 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 इधर आओ। यार, 30,000 का गन्ना नहीं लग रहा है, कुछ मैनेज कर दो हमको भी, तो कुछ मैनेज कराते हैं। चला साहब, 2,000 तुरंते दे दिए। ठीक। हाँ, 2,000 दइ दियो। ठीक, ठीक। लेकिन बढ़िया पैसा दबावा। एकदम। गन्ना हमें ना चाहिए, गन्ना थोड़े बा। ठीक, अब काट डारे है त फंस गए। ठीक। तो पैसा लेब जरूर। ए, इधर आओ। कहाँ भाग रहे हो? ना साहब, वो गन्ना समकिया हो जाता ना साहब। गन्ना समकियाने में मजाक नहीं चलेगा यार। सुनो, दादा बोल रहे हैं कि 10-10 हजार देना पड़ेगा। हाँ साहब। लेकिन मैं कह रहा हूँ 9-9 हजार दे दो, छुट्टी दे दूंगा। अरे साहब, यतना पैसा नाहीं न साहब। देना तो पड़ेगा। हमरे सब जितना नुकसान किए ना हो, ना। उससे ज्यादा हमरे सबका देक पड़ि जात बा। हाँ, तो देना पड़ेगा भाई। अरे साहब, एक्के पूरी त काटे रहन साहब। आज तक ऐसी कहीं फंसी नहीं होगी ना? नहीं साहब। नहीं साहब। फंसी थी कहीं? नहीं साहब। तो फंस जाओ। साहब, कहत हीं न एक्के पूरी, बतावा साहब, एतना बड़ा खेत काट डालिन, एतना गन्ना निकरा बा, अब कहत हीं न एक्के पूरी छोले ही। अच्छा सुनो, गरीब आदमी है, जाने दो, 8-8 हजार पे मान लो, 8 तिरिक 24। हाँ। नाहीं साहब, हम एतना चुप! इससे कम नहीं होगा। साहब, हाँ, वो दबा देंगे। ठीक है ना, नहीं तो गांड पे अभी एक-एक लठ मारूंगा ना साले, तेरी औकात समझ में आ जाएगी। अरे साहब, बहुत गरीब। 8,000 देना है तुम तीनों को मिला के, 8, 8, 8। ठीक? ठीक साहब। साहब, हम एक्के बोझ छोले रहे। उससे नहीं मतलब है। आई तो थी यहाँ पे। हम साहब डेढ़े बोझ छोले रहे। उससे नहीं मतलब है। इधर दो सोटा तो। ये बताओ, दे रहे हो कि नहीं? हाँ, ये सबसे पास बा। दोगे कि नहीं दोगे? क्या होता है? साहब, आज हम दे ना पाउब। अरे, आज नहीं, कल दोगे? नहीं तो जेल में ले चल के गांड पे एक-एक लठ मारेंगे, समझ में आ जाएगा। अरे साहब, बिहान लइ लिहा। चलो थाने, चलो सब लोग। हाँ, ले चल साहब। चलो। ले चल इनके या साथ। तो हाँ करो या तो थाने ले चलते हैं। ए साहब, तुम लेइ चला तब ठीक लागि। अरे सबको ले चलेंगे। हाँ साहब, चला भौजी। और वहाँ पे हमारे सिपाही लोग हैं ना, जब मारेंगे वहीं निहुरा के दो-चार सोटा, तब समझ में आएगा। ए साहब। फंस गए। मेहरारू के मारत निहुरा। अरे मेहरारू क मेहरारू लोग मरिहैं। अच्छा साहब, जाने मर्दे मारे। नहीं। अरे साहब, गलती हुइ गए, अब ना गलती नहीं, हाँ करो। 8,000 देना है तो ठीक है, नहीं तो फिर चलो थाने लेकर चलते हैं। भौजी, हाँ करा, नाहीं तो यहीं अब्बे मारा चल जाता। ठीक बा साहब। अब इधर दो साहब। तो अभी साहब, देबे, साहब, देबे, देबे, देबे। इनके पैर पकड़ो और बोलो कि 8,000 देंगे। हाँ, झगरू दादा, हम 8,000 देब। जा बहू, बहू, जा। तुम जाओ। तू जा बहू, चला। आ रही हो? नाहीं साहब, मारा नाहीं, साहब। चलो। जब साहब 8,000 देब, तो हम बुढ़ऊ गोड़े ना धरब। अच्छा, ठीक है ना, पैर मत। ठीक है, तू पैसा द्या। गोड़े हमरे गिरे जी उतार ना आइ। ठीक बा ना? नाहीं साहब, हम दे ना पाउब। क्या बोला तू? अरे भाई। देगा कि नहीं देगा? देब साहब। देबा? देब। हाँ, पैर पकड़। अरे साहब, अरे साहब, ये फोटो बा। अरे साहब, गलती से। अच्छा, ठीक है झगरू दादा, हम तो मैनेज करवा दिए जैसे। तो कल इन लोगों से 8-8 हजार ले लेना, और जब पा जाना तो हमको फोन करना, हमारा जो कमीशन है, समझत ही साहब, समझत ही। ठीक ना? समझत ही, हाँ। हम जा रहे हैं। ठीक बा साहब, हाँ। ये गोड़े गिर गए हैं न, 1,000 के कम कर दिए। अरे चला, ओका तू जाना के। 7,000 तुम दियो। ठीक बा। ठीक, ठीक। हाँ, तू ना, जौन हमार भेली फोरत रह्या, 10,000 रुपया। और ना दिया, तो साहब तो साहब है, फिर हमहूँ मारब। ना झगरू दादा, दे दियो। जा, जा। पैसा व्यवस्था करके लाइ दिया। हे बुढ़ऊ, नरिया ना, हमार बिहान मनसेधू तोका दइके जाए 8,000 रुपया। हमार 10,000 चाहिए।